Le, tuni i het tâksa gual un Palm Sunday kum sin leh i la mat sek uh kha a la hi. Tuni i gam chenna lei siat gam ahi ziakin, kum dang i mat gual in i la mang thei ta pua. Mipite'n Pathian chawihoina tawh kum sin a i la mat sek himaleh, tuni hin kum 2020 a hin doibang tak in mat theilo in a hung um ahile le, Pathian malsawmnate i dong a, khawvel pilna thiamnate haw mangcha in Pathian thute haw gen ah, mun khat in kikhawmkhawm theilo leng le Pathian thu ngaitha thei ding a um i hi ziakin, zia gual ah malsawmna ei petu, i mau ei puitupa Pathian kiang a masa tak in kipâk thu i gen a, Pathian thu sim ding gen ding i hi ziakin, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei in ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kei uh mihingte haw, migilo, kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang ah, la chapa chang khat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista san zal ah gitlo ngaidamna chang ah, gehen meidil ah pat hukdamna changte ka hi ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni ka hinna un ni khat lei be lap piak a, tichun, hepa, kum dang ah la kochuamte haw kipawlkhawm ah nangma thu leh nangma la ka la kipawlkhawm sek gual un tukum ah hin kipawlkhawm thei talo in um a leng un le, la hepina leh la malsawmnate dong ah, khawvel pilna thiamnate haw mangcha la thu gen thei ding leh la thu ka umna mun mun uh ngaitha thei ding ah la malsawmna dongte ka hi ua, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia chu mangcha ka ngaithâk theina ding un tuni hin la thu gen ding ka hi ua, nangma ka lak ua hung pang ah, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu gen a, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaithate haw zosia chun la thu chu ahi bang tak he thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don kit bak uh ahi. Ka mimal mal ua ngaithatute haw zosia ka poimaw dan dungzui un nangma la thu in ei holimpi in ti in, la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zia tâksa gual in, tuni hi Palm Sunday ahi ziakin, Palm Sunday message ti zing hitin, zia chu gen dingin kisa hitin, ziana ding ah chun Bible châng, Marka bung 11-na, châng 1 a kipat 11 tiang saupi hung sim ing ka tin. Marka bung 11-na, châng 1 a kipat a hin, châng 11 tiang hi hung sim ing ka. Jerusalem a tun ding kuan un Olive tâng ah Bethphage leh Bethani khaw kiang in a nungzuite lak ah mi pani a sawl a, a kiang un, La ma zawn u khua sawn va chiau inla, khua sung ah la lut phat phat ua leh, sabiltung no, kuama chuan khâk nailona chu a la kihen va mu'n la tiu in, zia chu thamunla hun kai un. Puan le bang ding ah la thap uh a hem? a hun tiu leh, Lalpa'n a doina a um ahi, ti leu chun hun phal ngal zing in au, a tia. Tichun a va chiau a, kot zing paw lam ah, kotkhâk bul ah sabiltung no kihen chu a va mu ua, a tham tau a. Zia tak ah dingte lak ah khenkhat chun, Sabiltung no chu bang a ti la thap uh a hem? a hun tiu a. Amau chun Jesu gen gual gual in a gen u, tichun a kai uh a phalpiak tau hi. Sabiltung no chu Jesu kiang a hun kai tung phat un, a chung ah a puanteu pha in, Jesu chu a chuang ta'n, mi tam tak in a puanteu lampi'n a phau a, midang in lam lai ah chun thingsawl a la zau un. A ma lam ah chiate leh a nung lam ah hun zuite chun a kiko un, Hosana, Lalpa min ah hung chu a hamphai; i pau David lenggam hung tung chu a hamphai; vanchung sâng pen ah hin Hosana, a tiu a. Jerusalem khua a lût phat in temple in a chia a, bangkim a et vêl zaw phat in nitâk lam le a hung hi ta'n. Tichun 12-te chu tawh Bethani khua lam in a chia kit tau hi. I Bible châng sim phâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chanchin don mal ei sawmpiak ta hen la. Gen tâksa gual ah chun tuni hi Palm Sunday ti in het in a la um a. Palm Sunday ahina ziak chu i Bible châng simnau chun ei gen chian ma ma ziang a. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai ah hin mite pâkchâk leh lopna hi a chang bêk pua. Damlote a sudam a, mitthumte mit a sukvâk piak ah, zengte a sudam a, phâkte a sudam a, natna chi chuam chuamte haw a sukdam lai inle kuama chan nasa tak in a la chawihoi in a la kipâkpi pua a. Thilmak tamtak a bawl zaw nung ah hin Jerusalem ah a hung kit ah hin, zia tak ah hin mite'n ama kipâkpi in leh kikopiak in a thilhitheina sulang dingin a la don uh ahi ti i mu ahi. Damlote sukdam bep hilo, mitthumte sukvak bep hilo, kengzengte sukdam bep hilo in, gilkial dangchâkte haw le a vâk va a, Jairus chanu le a sudam ah ti chu thil tamtak, thilmak tamtak a bawl nung ah chun, amau Judate, Israelte haw chu zia hun lai ahi Romte khutnuai ah um ahi ziak un, haksa sa ma ma zing ahi ziak un, Jesu thilhithei dante a mu phat ua chun Jesu chu a la lop ua, a la kikopiak ua. Zia a lopnau ah, a kikonau ah a thugen uh chu bang a hem i ti ahileh, dan ah i Bible châng simna khan ei gen piak a, châng 9 leh châng 10-na hin a gen chian ma ma ziang a. A ma lam ah chiate leh a nung lam ah hun zuite chu a hung kiko un, Hosana, Lalpa min a hung chu a hamphai, i pau David lenggam hung tung chu a hamphai, vanchung sâng pen ah hin Hosana a ti ua, a ti. Zia a la lopnau ah, a kikonau ah thugen uh chu bang a hem i ti leh, Hosana ti a kikona hi ahi. Hosana ti a kikona hi a tângpi in mi tamtak maite chun Pathian pâkchâkna, chawihoina lam in le i la mang ta. Ahinla phatakcha i et det det ahi chun pauchapna lam in le a gen thei a, dotna lam in hile hin a kichian sêm a, dotna lam in a chia a. Dotna lam ah a chia hi ka tina ziak chu bang ziak hem i ti ahileh, zia Hosana hi Hebrai pau a la hi. Sapau ah chun save now ti ahi. Ei pau ah chun vak gen ding hitale hin, tu'hin hukdam in tina ahi. Israelte Romte khutnuai ah um ah sia i ti diam, ahiloleh khâsana tampipi sung ah um zingte haw chun, tuni hin Jesu thilmak bawlte mu ta he ta ahi ziak ua chun, tuni hin la mite hukdam in ti in a kiko uh ahi. Nasa tak mai in mipite a la kiko uh, demand ama kiang ah chun a la bawl uh ahi ti mu thei in a um ahi. Zia a kikonau ah chun Jesu Khrista a thilbawlte, a thilmak bawlte haw zosia tu ahileh, Jesu chu van a Pa Pathian a kipat hung kipan ahi ti a het ziak un, Lalpa min a hung chu a hamphai a ti ua. Jesu phunggui chu a sut kit tak ua leh, nung sut kit tak ua leh David phunggui a mi ahi ti a het ziak ua chun, i pau David lenggam hung tung chu a hamphai ti in a la lop uh ahi ti kichian tak mai in i mu. Zia hun ah hin David lenggam chu hung tung kit hen lang hileh, zia Romte khutnuai kipat chu zalenna kinei intin ti a doina ziak un, demand bawlna kawm in, dotna in, Hosana, Hosana ti in a la kiko uh ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Nidang khat leh tuni hi zingkâl tha vêl ah mi tamtak maite'n Hosana ti i kiko hun uh, Khristian tamtak maite kiko ni i la kiko sek hun uh kha a la hi. Khristian ka hi kiti tamtak mai kiko zung zung ziangte haw lak ah chun, Hosana kiti chu bang tina a hem ti i dot ahileh, a helo. Bang genna hi em i ti leh a helo tam ma ma ziang sek ahi. Tuni'n i het ding a poimaw a. Zia bep chu hilo in, zia gual deu ma ah chun, Khristian ka hi kiti, vangam kai leh kailo ding kihelo a tam ma ma sek ahi. Suapite, tuni ka ngaituana um chu, Hosana ti kiko ko ziang ah kikona chu Hosana genna a meaning helo ah kikote umzia um lo deu ahi gual ah chun, Khristian ka hi kiti a vangam kai leh kailo ding hetlo chun umzia nei diak lo in ka gel ahi, ka ngaitua ahi. Ziak ah chun Hosana kiti chu Hebrai pau ahi. Ei pau ah chun tu'hin hukdam in tina ahi. Jesu chu a thilmak bawlte ziak ah chun Pathian ah kipat ahi ti a he ua. Hosana, Lalpa min a hung chu a hamphai a tiu ahi. Dan ei gen gual in tichun a phunggui a hung sut kit ua leh, David phunggui a mi ahi ziakin, i pau David lenggam hung tung chu a hamphai a la tiu ahi. I pau lenggam, David lenggam, David phung a mi chun tu'hin la mite hukdam tan, ti'n a la kiko ahi, ti chu i hetmil lo ding ahi. Tuni ngaitua khawm ding uh ka doi chu a diak in i Bible châng simna ah châng 4-na kha ahi. Hung sim kit ing ka. Tichun, a va chia ua, kotzing pawlam ah, kotkhâk bul ah sabiltung no kihen chu a va mu ua, a tham tau a, a ti. Tuni ka gen nuam chu sabiltung leh mihingte hi i Bible in a la genkhawm ah, zia chu a kichianna dingin Job bung 11-na hung sim ing ka. Job bung 11-na, châng 12-na hin zia gual hin a kigen a. Job bung 11-na, châng 12-na chun, Gam sabiltung no mihing ah a hung pian phat leh, mingol chunle hetthiamna hun nei bep in a, a ti. Gam sabiltung no mihing ah a hung pian phat leh, mingol chunle hetthiamna hun nei bep in a, a tina ahin, mihing tawh gam sabiltung no chu genkhawm in a hung um a. Mun dang inle, mun chuam chuam inle a la kigenkhawm nai. Hilele Job in a la gen hi tawh, Marka in a la genna hi en hitin, a ziak chu zillai ding ah poimaw ma ma zing um ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau chun ei la gen piak a, sabiltung chu a kihen ahi, a ti. Jesu chu nungzuite tawh Jerusalem zuan a chia lai u chun, Bethphage mun a tun u chun nungzuite lak ah pani a têldok a, ziate ni chu khaw sung ah lût dingin a sawl a. Tichun, khaw sung ah sabiltung no kihen chu va tham ah, a kiang lam ah hung kai dingin a sawl ta ahi, ti i Bible châng telnau i simnau chun ei gen chian ma ma zing a. Zia gual ma chun nungzuite chu le a chia ngei u, mu le a va mu ngei u, a hung tham u, a kiang in a hung kai ui ti le i Bible chun ei gen piak ahi. Sabiltung tawh mihingte genkhawm ahina ziakin, genkhawm ahi ziakin, zia sabiltung kihen gual ah chun mihingte hile gitlona hen, gitlona hen ah um i hiu ti hi hetmil lo ding ahi. Zia gitlona hen ahiloleh zia gitlona a kân ah i umnau chu phel ngai, ahiloleh a kikânna chu thap ngai ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Point khatna ding ah chun, gitlona a kân i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Gitlona a kân i hinau kichianna ding ah chun, Thupilte bung 5-na châng 22-na hi hung sim leng kichian intin, Thupilte bung 5-na châng 22-na chun hitin a kizik a: Migilo chu ama gitlona ma ah awk intin, ama gitlona khauhual ma ah chun jêmchak in um in a, jêmchak in um in a, ama gitlona ma ah chun jêmchak in um in a, a ti. Jêmchak i ti tak leh tulai mi khenkhatte ngaidan ah chun a kicheimawi, jêmhoi, decoration dan ah gêlkhâk thei ahi hilo ahi. Vei chak ah um ding, zia gitlona chu kân chak ah um a genna ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia kân chak ah i umna chu mihingte thilhitheina kithepdaw, thepthâk thei, phelthâk thei ahi pua. Khrista bep in a tham thei, Khrista bep in zia kânna chu a phel thei ahi ti hile i hetmil lo ding ahi. Zia gitlona kân tawm ah i umna pen phel ngai, thap ngai i hi lam i kihet lo ahi chun, a buai, a buai um ma ma zing ahi ti hetmil lo ding ahi. Gitlona a kân kiti chu Setan thunei nuai ah um, Setan thuneina nuai ah um tina ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Mihingte zosia eima ut leh da thui lo in, ei suantu Adam ah kipat ah mi gilo i hi tâk ziak ah chun, zia gitlonate haw chun kânchak in i um ta. Zia chu Jesu Khrista bep in a phel thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Marka bung 11-na châng 4-na i simna ah chun a gen zom a, kotkhâk bul chin a hung ti. Zia sabiltung no a la kihenna chu kotkhâk bul chin a ti. Zia kotkhâk bul a genna ah chun, ahiloleh kêlkot bul ti in a la kizik a. Zia chu Johan bung 10-na châng 9-na khu i sim ahileh, Jesu'n, keima hi a kotkhâk chu ka hi, a la ti ahi. Jesu chu eimau ah kipat gamla lo cha um ahi ti a kihe thei ahi. Sabiltung no chu kotkhâk bul chin a hen ahi gual ah chun, i Lalpa Jesu Khrista'n kei a kotkhâk ka hi a ti ziak ah chun, Jesu Khrista chu eimau ah pat gamlapi um hilo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Nasepte bung 17-na châng 27 lam khu i sim ahileh, Paul khualzinna ah, Areopagus ah a va zinna ah chun, mite haw chu a thagau mi, a sakhaw mi ma ma zing u, Pathian chi chuam chuamte a biak ua, amaute â dingin temple te, mun sângte a siam piak u. Zia ah chun Pathian khat tawh i hetlo uh um kha khan a ti a lau ziak un, hetlo Pathian â dingin tina san in maichâm a la siam piak uh ahi. Zia chu hetlo Pathian maichâm a siam uh ahi ti Paul in a het phat ah chun, zia a hetlo Pathian uh chu Pathian hing ahi dan, naicha um, gamlapi um ahilo dan a gen chianpi a la hi ahi. Tunin i Lalpa Jesu Khrista, zia i gitlonate thangtha ding ah chun gamlapi ah um ei pua, gamlapi ah va hawl ding le ei pua, i kiang naicha um ahi. Kotkhâk bul ah hen ah um i hiu. Jesu Khrista'n ei panpi ziang theina mun ah um zing kawm ah hen ah umte i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Tuni hin i lak ua hin hukdamna tawh kinai ma ma ziang, ti chu sakhaw mi ma ma ziang, piak le kipe zo ma ma ziang la, Lalpa kumtuang â ding ah tat ahi lam kihe nailo, kihechian nailo ki um kha thei ahi. Ziaziak ah chun tuni Palm Sunday i matnau ah, zia sabiltung no ah kipat ah zil lai i zilna ding ua chun i zil ding ah poimaw ma ma zing chu gitlona hen kân la hi ta. Setan in thilpha la bawl ding, Pathian la biak ding le khawk a sa puai. Thilpiak la biak ding le khawk a sa puai. Ahinla, Jesu Khrista kotkhâk bul la kiang cha um ah, zia la lût khâk ding, hukdamna kot ah la lût khâk ding chu a lau pen ahi. Zia hukdamna kot ah lût theina ding ah chun Jesu Khrista'n kumtuang â ding ei tatna, hetchianna, taksanna ah chun i chang thei ahi. Zia chu tawh kigamlapi umlo ah, vangam tunglo i um khâk ahi chun mi vangse pen te kihi thei ahi ti i kihetdaw thak ah, kumtuang â ding ei tatna hetchian nailote'n hetchian teitei i tup ding, i doi pen ahi ding ahi. Chun châng 4-na a gen zom zelna ah chun kotzing pawlam a kiti kit a. Zia sabiltung no chu kotzing pawlam ah chun hen in um ahi. Piangthak lo i tite haw chu Khrista pawlam ah um ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Ephesate bung 2 châng 12-na khu sim le chun ei gen chian ma ma zing a, piangthak lote haw zosia chu Khrista panglo ah khawsate, hetthiamna a nei pua a ti chu, Rom bung 1 châng 31-na khu i sim ahileh, piangthak lote chun Khrista ei tatna hetthiamna a nei pua. Hatna neilo a ti kit a, Rom bung 5 châng 6-na khu i sim ahileh, hatna neilo. Hukdam chan theina ding ah thahatna neilo, Khrista a panlo chun hatna neilo, vakna neilo. Johan bung 8 châng 12-na'n a gen a, vakna neilo. Khrista umlote chu vakna neilote. Johan bung 14 châng 6-na'n a gen a, kumtuang hinna neilote. Khrista neilote chu kumtuang hinna neilote ahi kit u. Isai bung 57 lam kha i sim ahileh lungmuanna neilote. Migilote chun lungmuanna a nei puau a ti chet zing ahi. Chuleh, Khrista neilote chu chawldamlote. Khristian ka hi kiti chawldamna neilo, lungmuanna neilo. Jesu'n Mathai bung 11 châng 28-na chun, Nang u sêm gim leh puak gik pa zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka, a ti. Mihingte'n taksa hin theina ding i sep gim bep hilo in, vangam chia theina ding ah gitlo ngaidamna i chan theina ding i sep gimna hi a huaise zaw nalai ahi ti Jesu Khrista'n a mu chian ma ma ziang ah, ha pan a pang, lungmuanna nei diak lo, chawldam theilo, Khrista a pan lo chun chawldamlote. Nasepte bung 4 châng 12-na chun Jesu Khrista bep ah hukdamna um ahi a gen a, Jesu Khrista umlote chu hukdamna changlote. Ephesa bung 2 châng 12-na a genna dungzui ah chun kinepna neilote. Kinepna neilo i ti tak leh, kinepna chu vangam dan ah koi tho hile le, bang hem, lungmuanna tak tak nei ah, zia chu chang ngei ding ka hi ti kihetsetna, kinepna nei theilote. Khristian ka hi kiti mi tam ma ma zing ahi. Suapite, nang zia gual chu la hi khâk ding ka lau ahi. Jesu Khrista kiang cha um ngal ah, aman chawldamna pe nuam ah, kinepna hung pe nuam ah la chan lo ahi chun kuang maw di, nang la sut lo, la hawl lo zing hi kha thei ahi. Vangam mun neilote. Johan bung 14 châng 1 apat châng 6 chan khu sim lechin, Jesu Khrista'n, Nang ua ding ah mun siam a chia ding ka hi, a ti. Nang uh a ti khu nungzuite a genna ahi. Khrista um lote â ding ah chun zia mun chu siam lo ahi, um lo ahi tina ahi. Ziak ah chun suapite, nang bang dinmun in la ding em? Sabiltung kot zing pua lam ah Khrista um lo ah, nang le Khristian ka hi kiti ngal ah Khrista um lo ah, Khrista pua lam ah um kha la hi chun, lau um ma ding ahi. A point lina ding ah chun, i Bible uh zia tak ah a bul ui zawk khu i sim ahileh, lampi kisuktuana a ti. Lampi kisuktuana chin tak ah hin a ti. Lampi kisuktuana a tina chun bang a hem ei zilsak nuam chu i ti hileh, mihingte hi lampi pani kisuktuana ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Lampi kisuktuana ding zing la hi, khoi tak ah la chia lai a le, tuni la leisiat hinkhua lampi zawtna lampi kisuktuana kha hilo, kumtuang mun lampi kisuktuana ding zing la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Tuni la kalsuanna ah lampi kikâ pen kha hilo in, i gen nuam chu, Bible in ei gen chu, lampi pani kisuktuana ti chu, kumtuang lampi, vangam maw, meidil lampi bul ah ding zing la hi, um zing la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Zia kisuktuana chu dingte i hi ziak un suapite, la leisiat hinkhua kichai phat phat leh zia lampi ka chu khat zawk zawk chu zui ta'n la tin, tuni hi la kitêl phat lo ahi chun i gen tâksa gual un, zia lampi ka thuam ah la dinna a kipat ah la leisiat hinkhua vai ah zia lam ka thuam chu la zot phat phat leh, Jesu'n hung panpi talo ding ahi, la lampi sângdam dang talo ding ahi. Zia lampi, la dam lai la kisiam lampi ah chu chia theng ta ding la hi ti i gensa hi. Tuni hin nang doitêlna hi, Joshua bung 24 châng 15na khun Joshua in Israel chate kiang in a la gen a, tuni hin nang un kitêl un, kuana hem la sep ding uh? Tuni nang la kitêl ding ahi. I Bible in ei gen a, la ma ah chun thina leh hinna ka koi ahi. Tuni nang in kitêl in, ei ti ahi. Kumtuang hinna lampi leh kumtuang thina, vangam leh meidil lampi chu la âng in koi in a um ahi. Tuni nang in la kitêl ding ahi. Lampi pani kisuktuana hen a um, kotkhâk bul chin, Jesu Khrista kiang ah um zing la hi. Ziaziak ah chun lampi kisuktuana ah chun kumtuang lampi la têl chu nang â dingin, kumtuang vangam lampi la têl chu nang â dingin poimaw ma zing ahi. Point ngana ding ah i vak gen nuam chu, a phel ngal ua, a hung ti, zia sabiltung no kihen lai chu a hung phel ngal ua. Zia tak ah hin, suapite, Jesu Khrista'n a phel ahi chun, zia kihenna kipat chu kiphel ngal ding la hi. Nangma hatna, nangma khawhetna, zia gitlona kipat chu phel la kiguat a, nangma lemhetna, nangma thuak hetna, kumtuang lampi ka bawm a la dinna ah la doi telna la siam ahi chun siam khial ding la hi. Mihingte chu phel ngai thap ngai i hina chun Jesu Khrista'n ei tham thei ahi. Setan henkol ah kipat chun Khrista bep in ei tham thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khrista tuni a chawihoina tawh Jerusalem a lûtna ti i la gen sek pen hi, nang leh kei Setan henkol ah kipat ei tham dingin a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thupuan bung khatna hin hitin a kizik a, châng ngana hung sim leng. Thupuan bung khatna châng ngana ah chun, Jesu Khrista hetpitu ginum leh mithite lak ah suakdok masa pen leh lei ah lalte vaihawm piak ding pa kipat chun hepina leh chamna la chung un um ta hen. Châng gukna le hung sim ing ka, chuleh ei hepi a, gitlona kipat a thisan in ei tandok ta'n, a Pa leh a Pathian lam ah Lal leh thiampu ei siampa kiang ah chun lopina leh thuneina kumtuang in um ta hen. Ei hepi a, gitlona kipat a thisan ah ei tandok ta'n, a ti. Gitlona kipat ah a thisan ah ei tandok, gitlona Setan henkol ah kipat Jesu Khrista'n a thisan in ei phel ta ahi. Henkol ah kipat chun ei tham ta ahi ti i Bible in a kigen ahi. Suapite, nang Setan henkol ah kipat thap la hi ta em? Suapite, tuni hun ah hin Palm Sunday ah i Lalpa Jesu Khrista'n sabiltung a matchâk ding a la dinmun a gen leh nang dinmun kibang ahi. Nang hung mangcha nuam ahi ziakin, nang ama chuanna, ama chawihoina pang ding a man hung doi hi ziakin, a hepina ziakin a thisan in Setan henkol ah pat chun a hung tham tai ti hi la taksan ding, la hetthiam ding ahi. Point gukna ding ah chun, châng thumna i sim ahileh, Lalpa'n a doina a um ahi, Lalpa'n a mat nopna a um ahi, a ti. Zia sabiltung chu a kithap zaw phat ah chun Lalpa'n a mat nuamna gual in a mangcha thei pan ahi. Zia gual ah chun tunin la gitlona kipat ah Jesu Khrista'n a thisan ah a hung thap thâk ah, a hung ngaidamna la hetchian ahi chun Pathian in nang hung mangcha thei pan ahi. Tichun aman hung mangcha ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Chun Jesu Khrista chu a chung in a chuansak ua, a ti. Point nunung pen ding ah chun ama chu a chung in a chuang a, a ti. Châng 7 ah kipat châng 9 tiang i sim ahileh, Jesu chu a chung in a chuang ta'n, a ti. Jesu chu a chung in a chuang ta'n. Piangthakte ah chun Jesu Khrista um in, mipite haw lak ah Jesu Khrista pawluttu, mipite haw lak ah Khrista chawisangtu hi dingin aman a mangcha nuam ahi. Nasepte bung 1na châng 18 lam kua i et ahileh, kawl kamong tiang ah, kawl kadong tiang ah Jesu Khrista chanchin pha hetpitu dingin Pathian in piangthak chate a mangcha thei ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tunin nang la gitlona kipat ah thap thâk la hi chun Khrista'n hung mangcha ding ahi, hung mangcha thei pan ahi, ama hetpitu hi dingin hung mangcha thei pan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni thugenna chawm lam in vak gen di le hin, Hosana kiti chu Hebrai pau ahi. Ei pau ah chun, tu'hin hukdam in tina ahi. Suapite, tu'hin nang thagau saltâng la hina, Setan henkol ah kipat tâng la hina kipat chun, tu'hin hukdam in, tu'hin ei hukdam in, Khrista la ko ah, Khrista la bel ahi chun, aman a hukdam thei ahi. Bible in mihing tawh sabiltung a hung genkhawm a, sabiltung kihen gual ah chun mihingte le gitlona hen i hiu ti i hethei, i muchian ma ma zing u. Hen ah um i hina kipat chun ei tham thei ding umlona ah um i hi pua a. Kêlkot bul chin ah sabiltung chu hen ahi gual ah chun, kêlkot Jesu Khrista kiang cha Setan henkol ah tâng i hi ziakin, zia kotkhâk chu i kiu ah i doi ahi chun, Thupuan bung 2 châng 10na'n ei gen tai, ama chu ei hon dingin a kimansa ahi. Thap ngai ka hi ti la kihet ahi chun, a hung tham thei ding la kiang in a um zing ahi. Pathian in ei hukdam theina gamlapi um ahi puai ti hetmil lo ding ahi. A pawlam a ti sese a, zia pawlam a gen gual ah chun, zia gilona ah kipat ah Setan thâng ah kipat chu thap thâk i hilo ahi chun, Khrista pawlam ah um, Khrista pawlam ah um kihi kha ding ahi. Piangthaklote chu Khrista pawlam ah um ahiu ti a la gen ta ahi. Chuleh, suapite, a lau um chu maw, lampi kisuktuana um i hiu ti ei gen. Suapite, meidil lampi leh vangam lampi, lamka bawm ah lampi kisuktuana mun ah um la hi, ka hi ti kihetmil lo ding ahi. Tuni'n hinna leh thina chu i kiang in a um zing a, tu'hin i hing a, thi ding i hi. Lamka bawm chu i zot teitei hung ngai ding ahi. Suapite, bang law ding? A phel ngal ua, a hung ti, Jesu'n a sawlte'n a mu phat un a phel ngal ua a ti. Tuni'n nang Setan henkol ah la tângna, gilona ah kântam ah la umna chu Jesu Khrista'n tham nuam ten ten ahi. La nop ahi chun hung thap piak ding ahi. Zia chu thap piak la hi tak leh ama'n hung mangcha thei pan ahi ti hetmil lo ding ahi. Ama hetpitu dingin ama'n hung mangcha nuam ahi ti hetmil lo ding ahi. Tuni'n Palm Sunday i la mang sek a, Palm Sunday i la mat sekna, sabiltung kigen zing zing chu nang gual ahi. Nang la kihetthiam theina dingin Pathian in a piak etsakna a la koi ahi ti le he kawm in, sabiltung Jesu Khrista'n a thap ah, a matchâk gual ah, nang le gilonate haw zosia Setan thâng kipat ah thap ah la um ah, Khrista'n a hung matchâk theina dingin a thu i gen thâkte chu i chan ding chiat un, i poimaw dan dungzui chiat un Pathian in ei malsawmpiak ta hen la, zia chan chun hung gen ing ka, kipâk e.